Lokong oba ji. Agi dang kibong makümerbo, hey, osük ama hangsü manem jako. Hangsü na. Taha ashang na to. Osük na nem da. Osük na. Kibong makümerbo, taha jimbi aroro. To ya. Na na. Arokang to. Longnung mapur mbe shidak shiba. Pa sir shilangba na. Longnung mapur mba. Asü. Tanü pa e. Ayimra züludemba asü a. Ano. Züludemba ye. Senakta jongko da kerem azü. Alako hor. Eh, ni yimjela nangpong. Oi, ni ulokam temeja. Ni yimjela nangpong. Ta, atamalu. Iba ya, hanjir lemang nokdak ba ya, züludemba. Arung. Tahar kijila ni kada ha kidang ji. Arung mapur mba jagi. Mapur mba ji shilang aho. Sir shilanger ba? Sir shilanger. Aha. Mapur mba ji asü. Aor. Lepsir. Joko da noktsü mapang rak da shilang aha. Mhm, aho. Longnunger. Aor. Aji. Ai. Ado mauya zela. Ha mauya zela ta aha bai. Mapur mba jagi. Aor. Won mejim yongnok mejim zedong nang. Tawe wa ji. Ajo mejim zedong ji ha mao. Mhm. Won mejim yongnok mejim zedong nang hang wa yutsü ba nang zok wa shir. Kek, kek ta. Anang ba ji ka awa er. Makang taker. Tangar hang nung ajo awa. Ah, hamshi a bai. Anang ba. Akamjidang kecha wa ajak ji. Amang nung bena lur a nung koda. Aor. Mauya zela ado. O, tasü yim jagi, eh? Asü yim len jagi. Aor. Hang hang kecha wa ya ajak ji wa lur a, mi lur a nung koda. O, ni. Na, na ya koda. Pa. Makangji takanang nung hantaka amra lo angdo. Pela no ya baji. Aor, aor. Tanda tasma gapna aor aji. O ni, akümdir mimji aidang ado tsü. Tanda chunga jira sangma litsü ba. Kadak lokok za. Kadak na yan toka. Kaja za yawa. Aor. Ana kama madong nang. Na tasü kama madong nang tanep. Na mujung nung kutsü anga ya. Taji. Tua. Na kama tsir bunga li za koda hari, hari kodang iba tamji. Ai. Akümlidang tsütsü tura kaji awi ajak lo wari lendong ana züksha miner ta shia kono. Logi asim je. Ai to. Mauya zela ta. Mauya zela. Mau bajang eh. Mauya zela ta. Au.